Ko waawnoo wonde fof, en mbii miijo ngo ngo juuti. Kono ñande 30 lewru 10ɓuru hitaande 2010, e nder mooɓondiral Tabital Pulaagu Farayse, banngal ɗo Paris, ko ɗo pellitɗen yaltinde miijo ngo to bannge binndol, mbela waawa yottaade mo woni kala, waawa naftoraade heen so tawii won ko nafata, walla hokka heen miijo muɗum. Mbiɗen, sen njiɗii rentinde pulaagu e won e mbaadi keeriindi, holno mbaɗeten? Mi rokka yeru e Farayse, haade ko ɗoon ngonmi. Caggal caɗeele keɓaaɗe, no mbiirumi on ni, e nafoore hettaande wonde jiitondiral baɗangal ngal, haa booñ udditaama, yimɓe mbattii arondirde, galle golle mumen jokkaama, ko nafoore. Nokkuuji keewɗi ne gasa taw ne jogii geɗe baɗe hono noon. Wadde holno mbaɗeten jooni? Kuule Tabital Pulaagu Winndere haadi kolli en wonde Tabital Pulaagu Winndere ɗo woni ɗo, hooreejo muuɗum o, kala fedde ngannduɗaa leydiyankoore walla duundeyankoore ina waawi heen jeyeede. Pelle leyɗeyankooje ɗe, ko kala leydi ndi Fulɓe njeyaa, ɗoon waɗata hooreejo muuɗum fedde Tabital Pulaagu leydi Mali walla Muritani walla Gine walla Senegaal e ko nanndi heen. Oon wona cukko hooreejo Tabital Pulaagu mawɗo o. Nokkuuji ɗo Fulɓe ɗanni, ɓeen mbaɗira duuɗe, duunde Europe, duunde Amérique, duunde Asie, duunde Australie, e ko nanndi heen. Ndeen ɗoon duunde renta kam nena waɗa catal ndeen ɗoon duunde. Hooreejo muuɗum wona cukko hooreejo Tabital Pulaagu Winndere. Wadde, mbele Farayse waawa yottaade faandaare muuɗum timmunde nde, ko yo jeeyngal manngal waɗe, pelle fof njeewtida, kaalda, nanondira, holno mbaɗten haa catal ngal wooda. Penngal ngal, sen njiɗii, inndiren ɗum penngal. Holi ɗum? Fedde Kawtal, fedde Amadou Hampaate Ba, fedde Sehilaaɓe Daande Leñol, pelle kinɗe, pelle gure, pelle rennduɓe sago, pelle diine, e pelle baawɗe wonde pop. Mbiɗen, ɗoon ɗo fedde nde ngonka muuɗum luutndaaki kuule Tabital Pulaagu Winndere ngam ɓamtaade leñol ngol. Nodde, eɗen njiɗi waɗde penngal Tabital Pulaagu Winndere. Tawa ngal ɗo penngal wiyetee ko penngal Farayse, Tabital Pulaagu penngal Farayse, jokkingal e Tabital Pulaagu duunde Europe, jokkiinde e Tabital Pulaagu Winndere. Wadde, sen njiɗii, jiɗɗo fof yo naat e fedde wiyeteende Tabital Pulaagu Farayse nde, basi alaa. Mo ɗum henanaaki, yo naat e fedde wiyeteende Kawtal, yo naat e fedde Amadou Hampaate Ba, yo naat e fedde nde o yiɗi fof. O wona e fedde makko nde, o heddoroo innde makko nde, o jogoo dawrugol ɓamtaare fedde makko nde, tawa ene yaadi e ngonka nokku ɗo woni ɗo. Kono noon, enen pop en ndenti, en noddi pelle biyaaɗe ɗo ɗe e goɗɗe ɗe en kaalaani. Wootere fof yo ar, ndenndinen peeje ɗe, cosen yiilirde heeriinde tawa moni e moni fof ne yiytoo heen hoore muɗum. Ndeen yiilirde wiyetee Tabital Pulaagu Penngal Farayse. Jokkoo e Tabital Pulaagu Europe, jokkoo e Tabital Pulaagu Winndere. Wadde so Tabital Pulaagu Winndere noddaama, hay gooto woppaani. Tawa moni fof ne yiytii hoore muɗum. Mbiɗen geɗe ɗiɗi mbaawen heen teskaade. Holi ɗum? Goo, yimɓe ɓe njeyaaka e Tabital Pulaagu Farayse hannde, fedde wiyeteende noon nde, hoto ɓe njaggu koye maɓɓe ɓe njeyaaka e Tabital Pulaagu Winndere. Alaa, ceernden. Tabital Pulaagu Farayse ko fedde wiyetee noon, wuuri koye leydi Farayse. Tabital Pulaagu Winndere ko fedde renndinde Fulɓe fof. Waasde ma jeyeede e Tabital Pulaagu Farayse, haɗaani ma jeyeede nde e fedde. Firaani noon e Tabital Pulaagu Winndere ene jogoo cate ɗiɗi e nder leydi ngootiri, alaa en mbiyaani noon. Ɗum eɗen nganndi ko Tabital Pulaagu Winndere haalnoo heen. Ko kamɓe fof yo ɓe ndentu. Ɓe ngaafa, woni ɓe cosa yiilirde heeriinde wiyee Penngal Tabital Pulaagu Farayse. Tawa so ɓe ndentii e ɗum, eɓe nganndi ko ɓe njahata ko, ko ɓe ndenndi ko. So ɓe ngasnii ɗum, moni fof ne jokki e fedde nde jeyaa, ene wuurdi, ne yiɗiri, tawa hay gooto looraani goɗɗo, eɗen njaadi, eɗen ngolloo. Eey, woto ɓe njaggu ɓe njeyaaka e Tabital Pulaagu, sabu waasde wonde tan e innde Tabital Pulaagu, fedde wiyeteende noon nde. Kono fedde wiyeteende hannde Tabital Pulaagu nde, e nder Farayse nde, hoto nde jaggu ko kayre tan jeyi Tabital Pulaagu, kala mo naataani e mayre tan jeyaaka e Tabital Pulaagu winndere. Alaa, wonaa noon. Kono ene gasa ma won mo haawi, ii, Tabital Pulaagu Farayse nde ko fedde wiyetee noon, ii, penngal nde kadi, Faraysenaawal ngal wiyetee ko Tabital Pulaagu Farayse, ɗum holno wayata ni, no haawni? Mbiɗen sen ndokkii yeru e canki leñol meɗen. Leñol men wiyetee ko leñol Fulɓe. Kono no woodi hinde wiyeteende hinde Fula. Hay so woni eɗen nganndi ko hinde durooɓe foti wiyeede, walla hinde aynaaɓe, walla ko nanndi heen. Fulɓe ko leñol ngol wiyetee noon. Haɗaani won hinde wiyeteende Fulɓe, yimɓe nana nguurdi e ɗum, ene ndeeƴi, caɗeele ngalaa. Wonande ɓe renndo kinɗe herƴaani e noppi mumen. Wadde, so nde wiyaama Tabital Pulaagu, nde ga wiyaama Tabital Pulaagu, haawnaaki. To ko Tabital Pulaagu fedde ne wiyee noon, wuurnde nder leydi Farayse. Ɗum ɗo ko Tabital Pulaagu Farayse, ko penngal jooɗaningal Tabital Pulaagu Europe, tawi ina jokki e Tabital Pulaagu winndere. Ɗum haawnaaki. Bannda men, sen njiɗi renndude, ɗee ɗo inɗe potaani en haljinde. Fotaani wonde lojol men dental. Ndeke, mbaɗen feere, njiitondiren, kaalden, ndentinen ndeen ɗoon yiilirde, nguurnen ɗum, njokkoɗen e pelle ɗe, ngannden ko enen ndentata, ngona Tabital Pulaagu, ko enen ndentata nguurna leñol ngol. No woɓɓe fof, oya waɗa noon leydi mum, oya waɗa noon leydi mum, oya waɗa noon duunde mum, ndentinen waawa wonde, taw wonaa eɗen nguura ɗo, eɗen mbiya Tabital Pulaagu gollaaki, Tabital Pulaagu gollaaki. Holno Tabital Pulaagu gollotoo? Enen ngoni Tabital Pulaagu. Ko sen ngolliima wona golle Tabital Pulaagu, sen leliima wona lelle Tabital Pulaagu. Wadde, woto ƴeewen hannde, sabu katante leñol nana Tabital Pulaagu golle mum ɗe ndewaani laawol tan, ngañiren ɗum Tabital Pulaagu, walla ñiŋiren ɗum, walla ngoɗɗoroɗen ɗum. Ƴeeweten ko naatde heen, njeeɗen heen, ngadden heen miijooji meɗen, ndiiwen ko ñawi ko, lawƴen haa laaɓa, pitten haa laaɓa, nguurnen renndo goonga, nguurden heen, ngannden ko enen njeyi. Sen moƴƴinaani, alaa moƴƴinanoowo en, bannda men. Mi arta e wiide noon, hooreejo Tabital Pulaagu winndere ene foti jokkude golle. Fotaani wonde Fulɓe kaɓa e nder leydi Farayse haa ceerta, fodde duuɓi 5, tawa hooreejo Tabital Pulaagu winndere daraaki ɗoon, hokki heen jiiɗe muɗum, darii heen darde leydi, jokkude enɗam. Ɓe kaɓa leydi Senegaal, o waasa waɗde ɗum. Ɓe kaɓa leydi Mali, o waasa waɗde ɗum. Ɓe kaɓa leydi Gine, ɓe kaɓa leydi Muritani, ɓe kaɓa leyɗeele goɗɗe ɗo Fulɓe njeyaa, o waasa waɗde ɗum. Ndeke, so Fulɓe ndillii Burkina, ene foti wonde ummande hooreejo Tabital Pulaagu winndere. So ɓe ndillii Cameroun, ene foti wonde ummande Tabital Pulaagu winndere. Kala to ɓe ndillii e mbaadi fof. So ɓe ndillini ko mbaadi ɓamtaare, yo miijo makko e darnde makko ar ɗoon, o holla ko leñol makko dilli. So ɓe ndilli ko e mbaadi hare, yo o ar ɗoon, o jokka enɗam, o wuurtina hakkunde maɓɓe, o adda jam hakkunde maɓɓe. So ɓe memaama e leydi fof mbaawdi wonde, dillande Tabital Pulaagu no foti feeñde. Sen ndokkii yeru hannde leydi Senegaal, ɗemɗe 25 dennduɗe e nder leydi, tawa ngannduɗaa ɗemngal gootal ne waɗa njeeto ɗemɗe keddiiɗe ɗe. Hono no Ceerno Mamadu Dem, hooreejo kisal Senegaal, heewi wiirude ni, wonde no foti waɗireede, no foti rewireede, haa yimɓe naftoroo, leñol fof annda banndum, leñol fof annda koddiiɗo muɗum, rentine, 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 haa leydi ndi waawa wuurde nguurndam moƴƴam. Waɗiraama noon leyɗeele fof, bannda men, ma jam dañ. Kono so Fulɓe kaɗaama fodde mumen, Tabital Pulaagu yonngii juuɗe mum, wii mi haalataa, holi ngal Tabital Pulaagu? So Fulɓe keɓii jam, Tabital Pulaagu araani hollude ɓe weltaare maɓɓe, ko ɓe ndenndi ko, hol ngal Tabital Pulaagu? Wadde hooreejo hannde o, e hooreejo baawɗo wonde janngo o, e kala ko waawi wonde, poɗɗen ko renndude junngo e faandu, way kono nguurndam leydi ni. Leydi so a wonii laamɗo leydi, kala to memaa e leydi ma dillat. Ndeke noon, ko wiyde banndiraaɓe ɓe, mballondiren e ngoo ɗoo miijo, ndentinen haa mbaawen yahdude, ngannden hol ko ngollortoɗen ko. Wadde mi addii miijam hannde, janngo goɗɗo addii miijo mum, ɓaawo janngo goɗɗo addii miijo mum, miijooji ɗi ndentinee, ƴeewen ko nafata ko, naftoɗen ɗum. Jonnde walla Tabital Pulaagu winndere hannde ko goomu seeɗa yimɓe nanndirooɓe, yimɓe fotɓe yahdude, fotɓe ɓamdude golle, ko ngollotoo ɓuri heewde e ko kaalata. Dille batuuji, batuuji mawɗi. Hannde pokkiten payen leydi Mali, mbaɗen toon batu. Farensenaaɓe ngiƴƴo, Ameriknaaɓe ngiƴƴo, Oropnaaɓe fof ngiƴƴo, Afriknaaɓe ngiƴƴo, Asiinaaɓe ngiƴƴo, Australinaaɓe ngiƴƴo. Ɓe fof so tawii ndenti, so a hiisiima hannde dental ngal yimɓe njooɗii toon ngal, e njoldiiji yimɓe mbaɗaali haa ngari ɗi, ma taw ko millionŋaaji, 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 ujube, ujube, ujube. Ceede ndentinaa ngam dental ngal toon. Tawa ko haaletee ko, ko seeɗa. Duuɓi 2, duuɓi 3, tawa golle ɗen ɗon ko siineede. Tesko-ɗen ko ngaluuji fulɓe mbonata ɗo. Wadde hannde, no Caam Aamadu Mutaar wiyata, aduna o woɗɗitii koorum. Hankadi yimɓe fof koddii. Eɗen mbaawi waɗde batuuji e nder tuddunde yiryirnde, internet. Eɗen mbaawi jokkondirde e binndi. Eɗen mbaawi jokkondirde e haala. Wadde ko njiyɗirten yo won seeɗa, tawa ko seeɗa nafoowo, yimɓe seeɗa tawa alaa gulaali e luukaali. Ko kebbinten golle men, yo ɓuri heewde e ko kebbinten haala men. Ene gasa noon minen e koye amen, min kaalii haa heewi, kono ɗum ɗo woni ko firata. Firata ko ngaree min kaalii haala amen, janngo so tawii noddaango nodde, aɗa waawi wiide, "Ahaa, aan katanti leñol. A wiinodaani, a wiinodaani, a wiinodaani, hannde a noddaama e ɗum, ar ƴeew hol ko mbiiɗaa." So ari o waɗi ko foti waɗde ko, ngannden ko goonga e makko. So o waɗaani ɗum, ngannden ko haala tan, ƴeewen haalooɓe ngollo, ngabboɗen e mumen. Ɗum noon, bannda men, ko yiɗde wiyde on tan, ngaree ndenten, ngaree ngollen, ngaree njaaden, ngaree njiɗondiren, mawninen leñol men, mawninen ɗemngal men, mawninen pinal men, mawninen diine men, mawninen aadaaji men. Ngannden so tawii en ngollanaaki koye men, alaa gollantooɗo en, ko enen tan jonta hannde mbaawi waɗde. En njaarii mawɓe men golluɓe ɓe, eɗen nodda sukaaɓe ɓe e kuuɓal. Ƴeewen hannde gannde kese ɗe, ngal ɗo ñeeñal, golle baɗeteeɗe ɗe hannde, alaa ko wirnii, Geno rokki en haa timmi, heddii ko naftoroɗen ko, ndokkaɗen ko. Ɗum noon, Abbas Malal Abbas, so tawii a alaa naamndal gonngal, ko ɗum ɗo mbaawnoomi yiɗde tottude winndannde nde. Kadi wiyde ko miijo tan tottaama, mbiɗo bismii jaarduɗo e miijo ngo, mbiɗo bismii mo yahdaani e miijo ngo, dokkoowo miijo muɗum. Ɗum ɗo ko haa wona damal tan gudditiingal, fulɓe mbaawa miijaade heen, ƴeewen ko nafata leñol ngol, ko mbaɗen e Tabital Pulaagu e fedde waawnde wonde fof. Ndeen noon, ma taw ko golle ɗe ngarii haa ɗo, e so tawii a alaa naamndal, ma taw ngudden ɗoon. Ceerno Abbas Malal Abbas. Ɗo mboɗo sikki, Ceerno Ibrahima, ma taw ko potatnoomi naamndaade fof a haalii fof. A haalii pelle ɗe, a haalii no ɗe ngarda, a haalii korte gonɗe heen o, a haalii fof, a haalii holno yimɓe mbaɗata kadi haa kawra. Jooni mboɗo sikki tan oɗo vidéo so tawii ndaaraama kadi ma ɓeydo faameede comme no mbiɗa ni. Ɓaadi yaajeende alaa, ɗum ɗo ko jubbannde tan, ma en ngartoy kadi ñande wonde ɗo. Jooni mboɗo yiɗi Kaan, yimɓe ɓe, hol tan aan konngol ma tan cakkitingol, holno njiiruɗa tan yimɓe tan ngara tan laawol gootol tan, comme oto tan so ene darii ene wiyee yo puuse, ene paandi, puuse tan laawol gootol waɗa bum, tan leñol ngol yaha, tan ko raɓɓiɗi tan. Mbaɗa ɗum lancé ɗo jooni jooni ko yaa e vidéo. Mbele leñol ngol yaha? Yaha. Eɗen keewi wiyde nodduɗen ko alɗuɓe men, annduɓe men e laamɓe men. Ngannden ɓeen ɓe noddeten ko enen ngoni ɓe. Ko enen ngoni ɓeen. Saɗa nodda alɗuɓe, yo taw a waɗii heen ngalu ma ngu aan haa gasi, mbiyaa goɗɗo ɓurɗo mo darnde o yo ar wallu ma. Ndeke saɗa nodda laamɗo, ko hono no bannge keedɗa, yo taw waɗi ɗum, ko ma mbaɗen ko njogiɗen ko, nodden heddiiɓe ɓe, wota njawen seeɗa njogiɗen o, mbaɗen mo heen doole men to binndi, mbaɗen to haala, mbaɗen to ayewooji, mbaɗen to golle. Ko kaaleten noon nanee ko, yo taw sen njiyaama ene feeña e men. Ceerno Abbas, yimɓe wi tan ko mballondiren, moni fof yo waɗ ko waawi, so tawi ko e fedde, so e teelal, gooto fof ene jogii ko waawi waɗde, ko ma huunde nde renta waawa wonde huunde, ko ma gabbe pawndire nde muudo dañe, ngollanɗen hannde men, daranɗen leñol ngol, mbete dañen jam e aduna o e laakara fof. Eyi, ɗum noon, Ceerno Ibrahima Kane, a jaaraama. No mbiirnoomi ko Ndendory TV, e Abbas Malal Abbas Dia, wondude e ballal Ibrahima Kane, kadi ndeñol kanko kadi hannde wonnoo invité meɗen. Banndiraaɓe, to mbaawɗon wonde kala e nder aduna he, min calminii on, min njaarnii on.